Nyob zoo na ib tsoom tub hluas thiab ntxhais hluas tab tom kawm nyob rau xab mos pais, hnub no lub hom khov no ho yuav los hais txog hais tias tsis txhob qaug rau txoj kev hlub, tiam sis txoj kev hlub no tsis yog kev hlub ntawm niam txiv, yuav tsum yog hlub ntawm nkauj ntawm nraug los li tias koj ua nkauj nraug tsis sib tau es yuav qaug kev hlub no mas hnub no yuav los piav txhob hom khov no ntau lawm, peb mam piav yam twg zoo yam twg tsis zoo nyob no tag nrho, no yuav muaj ceem zog no mas ob hom khov vim rau qhov tias coob leej coob tus puav leej qaug rau kev hlub nyob rau xab mos pais uas rau yus kawm tsis tiav los yog hais tias yus tus hlub mus yuav txiv lawm uas tau raws yam siab xav ntawd tias yuav zoo li cas thiab. Nqe thib ob yog hais tias niam txiv tsis pub sib yuav es ho noj tshuaj tuag li no na. Mas ob qhov no mas pom hauv Facebook los yog tias YouTube uas nej twb pom pom hais tias noj tshuaj tuag kom niam txiv tsis txhob txwv txwv, tiam sis hnub no kuv yog tus xib hwb nyob ntawm no yuav los txwv nej lawm, mam li los qhia tias zoo li cas thiab tsis zoo li cas. Hais txog txoj kev ua nkauj nraug nyob rau lub neej tam sim no thiab yuav ua niam txiv mus rau lub neej yav pem suab tias nws zoo li cas. Nyob rau ntawm qhov hom khov no lawv tias tsis txhob qaug rau kev hlub, lawv tias tus hlub mus yuav lwm tus lawm uas yog nyob rau xab mos pais, lawv tias nyob qhov twg kuj xij, yog tias koj tus hlub mus yuav txiv lawm uas koj thaum thawj neb sib sib hlub uas cog lus tias ib tsis sib tau mas koj niam tsis yuav lwm tus, kuv niam tsis yuav tus, koj mas niam hlub kuv ib leeg kuv hlub koj ib leeg, dag tshaj plaws txheej niam no, kev hlub txheej niam no mas tsis txhob mus ntseeg leej twg yooj yim na. Hluas nraug mas lawv lam ntxias nej tsuav xwb na, hais kiag qhov ncaj na. Ho hluas nkauj los nej tsis txhob xav hais tias, cov hluas nraug nej tsis txhob xav hais tias peb tau nws ib thib nws tau ib yam na, lawv twb hu txog nkawd tias koj tau kuv los kuv twb tau koj thiab no na, lawv yeej xav yam ntawd na, txheej niam no na. Tsis txhob mus xav ntawd, tus hlub no yeej tsis yog tus hlub tiag, koj xav tias koj yuav yuav txiv los yog yuav poj niam nyob rau txheej tam sim no na, koj tsum xav tias tus hlub yus tiag tiag yog leej twg thiab yuav tuav tau yus lub neej mus tag ib txhiab ib txhis, tsis yog tias yuav koj thiab kuv wb lam los sib yuav ua si hais tias kuv nco koj, koj zoo nkauj zoo nraug es sib yuav, es xav tau tias koj thiab kuv wb mas nim sib phim los yog li cas tej no mas tsis txhob xav kiag li. Lub neej tam sim no yog hais tias yus tsis muaj nyiaj nrhiav tsis tau noj, ces tsis tau tus hlub tiag tiag li ntawd. Tam sim no koj puas paub tias txoj kev sib yuav sib nrauj sib tso yooj yim npaum li cas, koj pom kiag tom tej yuav kiag ob peb hnub sib nrauj kiag sib yuav kiag tus tod. Tej no koj tsis xav txog hais tias koj lub neej ne yuav zoo li cas thiab yog hais tias koj ib tug zoo ib yam ntawd koj puas txhawj? Zoo rau qhov uas nws tsis los yuav yus na, koj puas paub? Yog tias nws yuav yus ob peb hnub nws tseem muab yus tso haj yam nkim yus lub neej na. Thiab qhov ntxiv, tus hlub nws es mus yuav lwm tus ntawd, ua cas ho khuv xim nws? Koj xav li cas, koj khuv xim nws hlub koj heev los? Los yog hais tias nws tsis hlub koj? Nws hlub koj heev ua cas nws ho mus yuav tau lwm tus na? Koj tsis muaj kham tham no. Yog tias neb sib yuav lawm lwm hnub nws mus yuav niam yau los yog tias mus yuav tus tshiab nws muab koj nrauj ne, puas khuv xim koj lub neej yav thaum los? Zoo rau qhov tam sim no nws mus nws yus ko yus ais ko ais zoo tshaj na. Nws tsis yog tus uas hlub yus tiag. Tus hlub yus tiag yog leej twg? Koj tsim nyog tu siab rau koj niam koj txiv, tus uas pab koj los txog rau niaj hnub tam sim no, koj kwv koj tij thiaj li yog tus hlub koj. Tsis yog hais tias tus uas ntsib tom kev, tsim nyog tiag yog tias yog sib hlub twb los ua zoo na, es los txog yus dag yus ib nyuag ntu tseem rov qab khiav yus mus lawm thiab. Tus hlub yog li no mas kuv tsis tau cav nyob no. Tsis txhob mus tu siab thiab tsis txhob quaj rau tus neeg uas tsis hlub yus tiag. Tus neeg hlub yus tiag mas thiaj li quaj rau. Tus hlub hlub yus es yus tsis hlub nws mas yus thiaj quaj. Ho tus hlub hlub mas kav tsij muab nws nyiav kiag. Kuv kuj tsis tau tias es nco es tsis pub quaj, quaj quaj ib ob thib xwb tsum. Yog tias koj quaj ntau mas tsis tsim txiaj lawm, koj puas paub li ntawd? Kuv kheev quaj los rau hluas nkauj tiam sis mas koj puas paub, tej qho mas nws ua yeeb yaj kiab thiab tej qho mas nws kuj yog tiag tiag thiab, tiam sis mas muab xav los lawm nim no cas xu siab luag ntuag. Thaum ub cas kuv niam quaj quaj rau nws, cas nim no zoo li ntawd, koj tsis txaj muag li no los? Tej no na tsim nyog quaj rau yus niam yus txiv thiab tus uas hlub yus tiag, tus pab yus los los txij li no, es tsim nyog mus quaj rau lawv na. Es tus niag hlub yus pom tej taug kev muab yus tso pov tseg xwb, yog tus hlub tiag los? Koj xav tias yog li no ntshe yuam kev loj dhau lawm na. Kuv qhia rau koj, tsis muaj ib tug neeg hlub tiag nyob ntiaj teb no. Tus hlub koj tiag yog tus thaum neb twb sib yuav. Kuv mas kuv tus poj niam kiag kuv twb tseem tsis tau ntseeg txog hnub 120 xyoo zoo mas mam li ntseeg. Tej zaum nws tseem nyiag mus tham lwm tus los kuj tsis paub. Nyob rau txheej niam no mas tsis txhob faib cai, tus yuav tua yus tej zaum tseem yog tus hlub yus tshaj plaws thiab. Nyob rau qhov ntawm no koj tsum nkag siab. Vam thiab tias hais ntau los tej zaum yuav hais tau tej lo lus me ntsis xu siab, tiam sis tsis txhob xav li cas. Qhov tseeb tiag lawm koj xav hais tias tej zaum yuav yog qhov niag ua xab lawm wb pheej ua hnav tias qhov niag ob nti ntawd pom lawm yog hais tias nws yav nkaus xwb los yog li cas no tej zaum hais xu siab, tiam sis mas lwm leej lwm tus poj niam txiv neej los yeej muaj tag nrho. Yog hais tias xav tau tus hlub tiag yuav tsum yog xaiv los ntawm lub siab thiab kev ua neej, yuav tsum sib hlub mus tag ib txhis nyob rau ntawm no. Ho txog qhov thib ob uas noj tshuaj tuag nyob rau ntawm no lawm, tsis txhob mus noj tshuaj tuag kiag na. Koj puas paub tias noj tshuaj tuag txheej niam no yug nyuaj tshaj plaws na, lawv khuaj khum tsis pub yug me nyuam coob, koj yog tus muaj hmoo yug los rau lub ntiaj teb no lwm hnub yog tias koj tseem tuag mus lawm thiab tsis tas li ntawd xwb na. Qhia rau koj tias ua ntej koj yuav sib yuav no koj muaj peev xwm txaus los? Ua ntej yuav sib yuav pib ua lub neej no nws tsis yog qhov yooj yim. Koj xav tias lwm leej tus sib yuav tau na yooj yim heev los? Yuav lawm poj niam los yuav noj, me nyuam los yuav noj. Koj khwv puas tau txaus noj txaus haus thiab? Koj xav tias koj tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj kawg nkaus los koj tus txiv ntawd zoo nraug kawg nkaus nws hlub koj kawg nkaus no los? Tsis txhob rawm maj xav yam li ntawd kiag li. Tus neeg uas hlub yus tiag tiag yog yus niam yus txiv. Tsis muaj ib tug niam tus txiv twg uas yuav qhia lawm tias yuav coj yus lub neej mus rau qhov tsis zoo. Yog koj mus noj tshuaj tuag lawm, koj puas txaj muag rau ntiaj teb no? Kuv pom lawv xuas ntau nyob hauv ntiaj teb no txheej niam no thaum thawj uas tsis sib tau na, es yuav tuag na, sib lawv tseg sib yuav lawm, lwm hnub ho sib sib ceg tsis sib nrauj yuav tuag thiab, ua cas yus tsis xav txog tej no es tsis txaj muag thiab los? Kuv txaj muag li kuv na. Kuv mas yog tias lawv tsis pub los yus kuj nrhiav hej phoom los kom txaus txaus hais tias puas tsim nyog yuav los tsis yuav. Yog hais tias koj tias yuav zoo dhau lawm yeej tsim nyog, yog niam yog txiv tsis pom xwb tus tub los yog tus ntxhais no yeej zoo yeej tuav tau yus lub neej. Yuav kuj tau tiam sis mas kuv mam li muaj hauv kev tiam sis kuv piav qhov tias tsis txhob rawm maj yuav ua ntej tso. Kuv vam thiab cia siab tias koj nkag siab tias zoo li cas. Kev niam txiv no tias yus niam yus txiv no tsis pub yog tsis pub hais tias lawv paub tias tus ntxhais los yog tus tub ntawd nws tsis zoo rau koj lub neej los yog tias tsis tsim nyog tias koj yuav mus yuav nws, es kom koj mus yuav lwm leej lwm tus thaum uas neb nyuam qhuav ua nkauj nraug tsam lwm hnub neb ho sib yuav es neb ho pib neb lub neej ua ntaj ua ntuv. Thaum ntawd los yeej yog tus uas hlub koj ces yog koj niam koj txiv. Koj tus txiv muab koj nrauj los koj rov qab mus a xais koj niam koj txiv. Koj tus poj niam muab koj nrauj los koj tseem nrog koj niam koj txiv nyob. Yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg uas hlub tshaj yus niam yus txiv lawm. Nim no kuv mam los nkag siab txog tias nej yuav tsum tau ua raws ib yam nej niam thiab nej txiv hais thiab na, tsis txhob tias lawv tej laus niam txiv txwv mas noj tshuaj tuag nrad tsis txhob txwv txwv. Lawv txwv no lawv tsis yog txwv qhov tsis zoo lawm, lawv txwv mus rau qhov kom yus zoo xwb lawm. Koj puas paub nkag siab li ntawd? Tsis muaj ib tug niam tus txiv twg uas yuav qhia kom tej me tub me nyuam ua neeg lwj neeg liam na. Yog tias koj hais tias nyiam dhau lawm thiab koj muaj peev xwm ntawm kev ua neeg lawm, kuv mam qhia vib thi rau koj, tsis pub koj mus tuag. Tuag lawm tau dab tsi? Tuag lawm neb sib tau yuav nruab dab los leej twg muab qhov twg phib xub hais tias koj tau yuav hauv nruab dab, thiab leej twg hais tias muaj lwm tiam rau koj es koj mam li yuav sib yuav lwm tiam yug dua tshiab los? Txheej niam no yuav yuav lwm tiam cas cas tiam tas los ho muaj tsis muaj neeg coob yam tiam no lawm. Yog tias muaj lwm tiam cas kuv tsis nco qab kuv tiam tas los thiab. Tsis yog tias kuv thuam koj los yog tias kuv tsis pub koj yuav koj tus hluas nkauj los yog hluas nraug, tiam sis kom koj xav hais tias koj lub hlwb tias koj tsim nyog ua li cas tam sim no na. Lub neej tam sim no yog qhov tseeb tiag, peb ua li cas thiaj tau noj? Koj niam koj txiv lawv nkag siab li ntawd. Yog tias koj muaj peev xwm koj yuav poj niam los kuv thov caw koj mus yuav. Yog kuv yuav muaj peev xwm kuv xav yuav kuv tus hluas nkauj kuv niam kuv txiv lawv tsis pub yuav yog kuv muaj peev xwm tiag, tsis tuag. Tos nco nws thiab yus hluas nkauj khiav mus nyob yus qhov xus mus koj nyob puag pem tej koj tuaj nyob nram Vias Cas no ua zog ib ob ntu, ob peb xyoo muab xov tooj piv tas. Tos nco tsheej niag pab me nyuam pawg puv vaj puv tsev yus niam lawv kav tsij los me tub coj nyab neb los ua tshoob los xwb na. Lawv tsis yuav yus, yus muaj peev xwm yog yus hlub nws tiag nws hlub yus tiag. Tej no xwb tsis muaj neeg yuav muab koj nplua na. Niam tais yawm txiv, koj niam koj txiv lawv yeej paub tias neb sib pus khiav lawm. Lawv txhawj txhawj na, lawv tseem hu caum tias los mam sib pub sib yuav na, yog tias muaj peev xwm tiag kuj mus tuaj nrhiav rau yus noj yus haus ib leeg ob leeg ib nyuag ntu xwb, lawv tsis pub neb yuav los yog tias neb mus nyob neb puag nram tej muaj peev xwm nrhiav rau yus noj no yog kev muaj peev xwm ntawm kev ua neeg. Yog tias koj tsis muaj txog khab no ces koj tsis txhob los thab lawm tias koj yuav yuav poj niam los yuav yuav txiv na. Yog tias ua no na, vam thiab cia siab tias koj yuav nkag siab txog qhov tus neeg hais tas no. Tus ntawm no nws yog ib tug neeg uas dab tuag thiab tsis muaj ib tug hluas nkauj qhov twg kiag, tiam sis mas kuv nkag siab tias koj yuav tsum yog ib yam phab no thiab. Lub neej tam sim no koj yuav tsum yog tsim nyog rau siab kawm ntawv. Txheej niam no yog leej twg muaj nyiaj poj niam yooj yim, yuav tsis muaj nyiaj. Peb nthe cuag li xob tuag, tam sim no kuv nthe nej tam sim no los nej tsis ti pob ntseg los mloog na, nej tseem tias cas kuv vwm luaj li. Peb hlub peb, peb niam yog nej, nej tej kev hlub kuv tsis nkag siab na yuav zoo li cas na. Tiam sis mas poj niam thiab txiv neej ntiaj teb no tsis tib yam xwb na. Heev kawg los tsuas paub tias koj yog txiv neej, kuv yog poj niam, kuv yog poj niam, koj yog txiv neej. Tsis yog hais xu siab hais qhov ncaj na, txheej niam no na. Vam thiab cia siab tias koj tsum nkag siab tias koj txoj kev kawm yog qhov uas txiav txim koj lub neej. Koj twb pom lawv zaj nkauj Thaib uas lawv tias รักกินไม่ได้ no na. Koj paub tias tej no yeej noj tsis tau txheej niam no na. Yog tias kev hlub tiag tiag lawm yeej tsis muaj nyiaj muaj txiaj yeej tau thiab, yog tias yus sib hlub tiag lawm nws kuj tsis yog hais tias kuv muaj nyiaj saib loj loj na. Tiam sis mas txheej niam no 50 feem pua los yog muab hais los tias 70 feem pua txheej niam no hluas nkauj thiab hluas nraug mas yog nyiaj nkaus xwb, lawv nkaus paub na. Yog yus muaj nyiaj ces mas ib nyuag hais ib lo lus lawv tig los mloog yus na. Tam sim no koj thiab kuv wb mas cuag xob nthe tam sim no na, twb tsis muaj neeg tig los ntsia lawm. Kuv mas ntuj, xiav thaj dau lawm. Kav tsij xav los zoo tso. Yog tias koj xav tias koj yuav ua lub neej twg, xav zoo tso na. Tsis yog tias thuam koj, koj ua lub neej dab tsi los xij yus nyob ntawm yus tus kheej, tiam sis thov kom koj nkag siab txog lwm leej lwm tus thiab yus tus kheej tso mam li mus sib yuav na. Vam thiab cia siab tias nej yuav rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv tiav, lwm hnub muaj ib txog hauj lwm los tias yus muaj peev xwm yus ua tau yus lub neej vam meej mas yus yuav poj niam yuav txiv neej. Tam sim ntawd tej hluas nkauj hluas nraug xab maim ntawd haj tseem zoo nkauj zoo nraug thiab thaj xab maim dua na. Koj tus hluas nkauj tam sim no mus yuav txiv neej mus yuav neej, nws tseem tshuav cov niam hluas, tshuav cov uas nws yug los tom qab tseem ua lub zoo nkauj dua na. Niam tag tus ntawd lawm cas tus ntawd zoo li ntawd xwb lwm tus tseem zoo dua na. Koj tsum nkag siab li no. Hluas nraug los ib yam thiab, nej cov hluas nkauj txheej niam no na, yog kawm ntawv siab thiab mas twb tsis yog tias xaiv cov hluas nraug nrog yus ib lam dav xwb, tseem mus xaiv cov siab, yog tseem zoo nkauj thiab mas kawm yuav cov dov tawj xwb na. Koj tsum nkag siab li ntawd.